Haya, haya. Mheshimiwa Rais. Kalomi, ochamegei tugul. Kotai Rais. Oborun eut agero. Mheshimiwa Rais, unajua wakati yako ya mwisho kufika hapa ilikuwa 2019, ukikuja kufungua hii shule hii. The second last visit you made here, Your Excellency, ilikuwa Dikirr wakati nilikuwa naoa. Lakini ile ulikuja kabla ya election ya 2017 ilikuwa Dikirr. Na siku hiyo, Your Excellency, you remember very well what happened. Lakini leo, leo, leo umekuja kama uko nyumbani. Na hawa watu wanakukaribisha sana. You have taken six years, Your Excellency, before you came here. Na mimi nilikuwa nimekubali kwamba wewe ng'ang'ana na hii dunia yote kwanza, kwa sababu tutavumilia na tutakungojea, and we knew kwamba utafika hapa. Na si amefika? So, si mvumilivu, mvumilivu hula. So, Your Excellency, tunafurahi sana. Number one, Your Excellency, tulikuomba mabarabara, na kuna zingine ulileta hapa hata bila kukuomba. Na tunashukuru sana. Ile ya kutoka Chebole, ikuje Dikirr, Murkan, Kilgoris. Tunakushukuru sana. Hata kama imebondeka bondeka, tunajua hata nguo ikiraruka mpaka ipigwe kiraka. Hatutaki upige hiyo kiraka. Tengeneza hiyo barabara ikuwe barabara safi. Moja pia ilitoka Dikirr, ikakuja hapa, ikaenda Oljobo C. Ngine ikatoka Kabolecho, ikaenda Oljobo C. Lakini ilikuwa inaenda, inaishia vumbi. Your Excellency, leo tunakushukuru kwa sababu umekuja kuanzisha barabara sasa, which will be a link between Bomet, Narok, na inaenda mpaka upande ya Migori. Tunakushukuru sana, Your Excellency. That road tumengojea sana. Kwa hivyo, kwa mambo ya mabarabara, Your Excellency, pia tulikuomba kwamba kuna factory ya miwa hapa. It's around 6 kilometers. Na hawa watu wanataka kupanda miwa. You know, this area hakuna kitu ingine tunapanda. Tunajaribu kupanda mahindi, inafika hapa, inakufa hapo. Tukajaribu kupanda avocados, inazama na maji. So, tumeona mahali, unaona hata hapa iko miwa tayari, Your Excellency. Tayari wamepanda ile ya kienyeji. Wekea sisi barabara kutoka Dikirr, iteremke mpaka Mogor, alafu ivuke iende ng'ambo ya hiyo shamba yenye kuna factory. Hapo sasa tutakuwa watu yako ya kupanda miwa na tuhakikishe kwamba nchi yetu imeenda vizuri. Jambo lingine, Your Excellency, nakushukuru kwa sababu ya hiyo university umetupea. Tutashikana na governor, tutahamisha hiyo shule na tutahakikisha kwamba tumetengeneza hiyo shule. Tumekushukuru sana. Hii institute, Your Excellency, hii TVET, TTI, wewe ulifungua. Tumepata computers, iko sawa. Lakini tunakuomba, Your Excellency, kitu kama 70 million to 80 million so that we can expand, ikuwe na wanafunzi wengi sana. Hii shule yetu iko na wanafunzi wengi sana. So tunakuomba, Your Excellency, roughly 80 million ndio tuone venye hii institute itakuwa. Your Excellency, pia hapa umetuwekea hostels karibu 500. Tunakushukuru sana. Tuko nayo hapa, haijaanza, lakini tulikuwa tunatarajia ukuje uanzishe. But we already have it. Umetupea markets pia, Your Excellency. Tuko na market Emurua Dikirr na tuko na market huko Mamboleo. Na leo umetupea pia ya Njipiship. Tumeshukuru sana. Your Excellency, hiyo maji tulikuwa tumekuomba. Hii area yote inakunywa hiyo maji ya Kilongit. So ukituwekea hiyo, na nakushukuru kwa sababu ulishaweka tayari pesa. Na pesa ingine inakuja ikiendelea. Hiyo maji tutakunywa hii area yote, watoto wetu wapate maji safi, waendelee vizuri. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho ni mambo ya title. Hii mambo ya title. Hii mambo ya title, Your Excellency, imekuwa kizungumkuti kuanzia mwaka wa 80, 70, tumekuwa na shida hapa kwa minajili ya title. Even my growth, Your Excellency, nikigrow up, ilikuwa ni hii shida ya title deed. Na nataka nikushukuru leo, kwa sababu hii title itakuja kusuluhisha, apart from hata ile maisha ya normal, itasuluhisha uhusiano kati ya jamii ya Kipsigis na jamii ya Wamasai. Kwa sababu hii title ni moja from Mara mpaka Mogor. Jambo tu, ng'oliot kityo agenge ne nomomonu nebo title ini. Kikicheng title ini, Your Excellency, en rirek ak taabusiek che chang nea. Kibit tuguk che kekuren overlaps en mbarani, che kikonech rirek. Mi overlap ne miten Ilkerin ele bore Saunosiek, ko kokimwa kongoi amu kotengan yoto, asi bit konyo keng'alalen baadaye. Lakini mi overlap ne kibit en ireu, ne between mbaraniton ni ele kikinomen ak mbaret ne kibore Olosakwana ne kikasib ketil. Overlap inoto, komi biik che kinyo kotilchi Olosakwana, che kikan kotilchi Olongolin, ak konyo kotil Olosakwana, ak koiben bichoto mbarenik. Kimakotabu ot kimuche kiruochoten keyaten ng'alek ng'isiat. Lakini miten boiyot agenge ne kikisikyin mbaranato. Ne kikisikyin mbaranato, ako kikotupchi chepyosenyi. Oin kinyo kiruoch ak kele kimoche keevicten boiyondonoto ak lookyik ak biik karibu 200 che menye yoto. Kebo keterenge. Ak amwae bichu alenji oteleli kwa title deed, kotatun koit title deed mwenyewe. Bahati mbaya, Your Excellency, kosirto boiyondonoto. Kikuren Chumek. Kosirto, kebore kimutu kenyo kekonor. Koba bichoto che kikareb mbaranato kotini, ak kole mokikonori boiyondoni, kotatun ketatua ng'alekab mbaret. Kenyisiek somok komi mochari boiyondonoto mpaka nguni. Nging'olole komi Chumek mochari for the last 3 years. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kale bichu oketyi, mono ale noketyi, amwa ale kisirto boiyondonoto 3 years ago. Ak kebore kenyo kekonor, koba bichoto kotini che kikimoetos mbaranato, ak kole mokikonori boiyondoni. Kikobur boiyondonoto en mochari mpaka ra, nging'olole komiten mochari. Kitun konyo kong'ololwon bichu, koleon Ngong, sorun boiyondoni, kakonun en mochari. Anyal mbaret en ireu. Konyo gavana ak koliban karibu 2 million chebo mochari. Lakini kikiet kora kele mokitube. Your Excellency, mbaranato ko kit ne rahisi nea. Amoche iyoktyi chebo land, ak konyo koba mbaranato, ak kothibitishan kole kota overlap ko ng'o ne menye mbaranato. Chito ne claimeni kole moe mbaranato, komenye karibu ne negit 5 kilometres away. So, Your Excellency, hiyo ndio jambo imetukera sana kwa hii mambo ya mashamba. And that is why ukikuja hapa kupeana mambo ya title, tunasikia, you know, ile furaha hatujawahi sikia siku ingine. Ni venye tu ngebore kees komi katam. Amun ndo komi boiyot ne mi mochari. Your Excellency, kou ele koitarte tabut ne komiang'ata ne kobo overlap, kou ele ketarte tabut nebo Olongolin raini. Torwech, Your Excellency, nebo Chumek. Konyo komuny Chumek en gaa. Konyo komuny Chumek en gaa. Torwech. Ingobwa chebo land, ak konyo kotatuan overlap inoto, ak kigoi biik haki yao. Momi chito ne kemoe kereben mbaret, kimoe chitugul konyor haki yao. Nibuch, Mheshimiwa Rais, itakat en gaa. Itakat en gaa. Kimwae kongoi en ele riptoi emet, ak kemwae kongoi en chorwandit ne kikeyai. Kingeyai chorwandit, anyanyoru bichu. Ak ingen kit ne kiu. Ak alenji, kakotut korosiot ng'etab bichu. Lazima ketii. Mawendi tumdo ko makitii. Kiwo? Kimi inye, Your Excellency, kota kobun ng'weny Kamuktaindet. Kit kityo ne kisomin ko ingele sait age nan kwo emet kotokol kolungulge melit, kolungulge melit, kolungulge melit, kemoche inai ile kimi orit en melit noto. Ko na sait age ngeker ne kamach kobunturto melit, ketururu kabilani kibo Jona, ketururchini. Ko ngeker che komi beek orit che kamach koweek. Kikimwa kongoi amun kingoimech nikinye, nikita ko namba aeng neng'ung, komoe kobun melit. Ilenjech atururtoi, lakini okany koron anam njirenik, asi makitil lukui kabilani kibo Jona. Inam Raila njiriot neo, konyo ko. Inam Ledama mbuta alan ngege ne kiten, konyo ko. Koker isupsume jora. Iya chichi, Your Excellency, keker kabisa ko bite metit, lakini kokonyo ko kabisa, tumeshukuru Ledama. Your Excellency, kiteleli ak inye, ako kiribin ko ki bororiet, ak kenamin eun. Makimoche niwendi ikere taa, keyoin ikuskong. Kiteleli ak inye, ak kerib emet. Rib emet any komie ak inye, ak besio ikoinewok nafas boisiek chebo emoni.